ዳላቲ በህሌኩም ሰላማትና ቃድረት ከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅበላትና፣ ምን እሊ እንደ አትሌና አክባር ለሰዓት እግል ንቀድም እግልኩም ቱ፣ ከሰልፍ እበ ዐባይ ርእሱ እግል ነአንብት። ዲብ አቁርደት ሰሚናር እግል ሸቃለ ሕኩመት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ገብአ። ዲብ ምዴርየት ፈሮ ከደማት ተዕሊም ዐቦት ሰጅል ክም ሀለ ሸርሐ። ዲብ አቅሊም ግብለት አንፋር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ አካናት ዐማር ወተእሪክ ዝያረት ወደው። ዲብ እስታንቡል ካልአይት ደውረት ህድግ ሩስያ ወዩክሬን ገብእ ሀለ። ብሪጣንያ ዲብ አደቀቦት ስናዐት ዐስከርየት ክምሰል ከድም ተሐበረ። ወስሎቫክያ ስያሰት እትሓድ ኦሮባ ዲብ ጣቀት ሩስያ ተአትዐግብ። አርእስ አክባር ታብዐኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ። ብርጋደር ጀነራል እዮብ ፍስሃየ ሐሊባይ፣ ቃእድ ቅያደት ምውዳቅ ጸሓይ፣ ዲብ ምዴርየት አቁርደት ለከድሞ ሸቃለ ሕኩመት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ዲብ ተየልል ሓድር ለአረከዘ ሰሚናር፣ ዲብ ዮም 29 ማዩ ወደ እግሎም። እተ ፈሬዕ ማሕበር ወጠን ወሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ለአትነዘመ ሰሚናር፣ ብርጋደር ጀነራል እዮብ፣ ሸዐብ ኤረትርያ ለአሰርገለዩ ንዳል ስያሲ ወምሰለሕ፣ ድዱ ለገብእ ዋጅባት፣ ለደፍዐዩ ዐውል ቃሊ፣ ለትረከበ ወጠንያይ ሰዋልፍ ወብዕድ እብ ተፋሲል ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲበ ለህሌነ ዲበ መርሐለት ኩሉ ሸቃላይ ሕኩመት እት ድዋራቱ ዶር ወመሻረከት እግል ለሀሌ እግሉ ሰእየት ክምሰል ገብእ እቱ አትፋቀደ። ብርጋደር ጀነራል እዮብ ፍስሃየ እንደ አትለ፣ ሸባብ ፈዛዐቶም እንደ ትወቀለት፣ እብ ተዕሊም ወምህነት ዲበ ትወቀለት ደረጀት እግል ልብጽሖ፣ ሕኩመት ካስተቱ ለህሌት አብካት እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ ትፋነ። መሻርከት ዲብ ደንጎባ ዲብ ተየልል ሓድር ወቀደይ መንጠቀት ወዓለም እቱ ገብእ ለሀለ ሰሚናራት፣ ዲብ ተውጂህ ግም ሐዲስ ምህም ሰበት ቱ፣ እብ ዋሴዕ እግል ልትሰርገል ወልተላሌ አትፋቀደው። እት ምዴርየት ፈሮ ዲብ ዕልብ መትመዳድ መዳርስ ለልትሐመድ ተጠውር ክምሰል ሰጀለ፣ ሙሽርፊን ወመአሰሳት ተዕሊም ናይለ ምዴርየት ሸርሐው። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ምን ሓምድ አቡበከር እግል ልትቀደም እግልና ቱ። እት ሙዲርየት ፈሮ እት ዕልብ ወመትመዳድ መዳርስ ለልትሐመድ ተጠውር ክምሰል ሰጀለ፣ ሙሽርፊን ወሙአሰሳት ተዕሊም ናይለ ሙዲርየት ሸርሐው። መስኡል እሕሳእያት መዳርስ ኡስታዝ ዓስክ አሕመድ እግል ኤሪና እተ ለሀበ ሐብሬ፣ ቀደም ሕርየት እት ፈሮ፣ ዙለ ወአፍተ ሰለስ ናይ አወለይት ደረጀት መዳርስ ለዐለ፣ እትሊ ወክድ እሊ አስክ ካልአይት ደረጀት ለልትመደድ 28 መድረሰት ክምሰል ሀለየ አፍሀመ። መትመዳድ ከደማት ተዕሊም አስክ ድዋራት ረዪም እግል ልብጸሕ እብ መሳባር ልትከደም ክምሰል ጸንሐ ለሐበረ ኡስታዝ ዓስክ፣ ለመትመዳድ እብ ደረጀት እዳራት ደዋይሕ 98% ክምሰል በጽሐ ሐበረ። መሻረከት ደረሰ እበ ከስስ እት አወለይት ደረጀት እብ 95%፣ እት ምግበይት ደረጀት እብ 48%፣ እት ካልአይት ደረጀት ህዬ እብ 50.5% ዐቦት ለአርአት ዐለ። እብ ዓመት መሻረከት ደረሰ እብ ሐድ 92% ክምሰል ዜደት አፍሀመ። መስኡል ተዕሊም እግል ዐባይ ኡስታዝ ጀማል ዐሊ እብ ተረቱ፣ ቀደም ሕርየት ሰለስ መርከዝ ሌጠ ለዐለ እትሊ ወክድ እሊ 46 ባጽሕ ክምሰል ሀለ፣ ምን ሐረስ እሊ ህዬ ቅያስ አብደዮት ቅዌት ሙዋጥኒን እት ወስክ መጽእ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ተዕሊም እግል ለአንብቶ እቱ ለወጅብ ለዐለ ዕምር ለሐልፈ ምኖም አጀኒት እብ በርናምጅ ዐረዮት እት ዐግሎ ተዕሊም እግል ለአቅብሎ እበ ገብእ ሀለ ጅህድመ፣ እትሊ ወክድ ስስ መርከዝ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ለሙሽርፊን እት ደንጎባ በርናምጅ ደርስ ወአድረሶት እግል ልትደቀብ ጅህድ ትሩድ ልሰርገል ክምሰል ሀለ እት ሸርሖ፣ ለገብእ ወራት ፍሬ እግል ልትረከብ ምኑ ዶር ሙጅተመዕ እብ ዓመት፣ ዋልዴን ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ሊዚድ ፋነው። አንፋር መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ግብለት ዲብ አካናት ተእሪክ ወዐማር ናይ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ናይ ሰለስ አምዕል ዝያረት ሰጀለው። ለሄራር በራምጃት ዐማር እግል ልርአው ወተእሪክ እግል ለኣምሮ ምን ዮም 30 ማዮ አስክ 1 ጁን ዲበ ለእለ ወደው ዝያረት 50 ሚልዮን ምትር መክዓብ እግል ልጽበጥ ለቀድር መቅደረት ለቡ 98% ምን ወራታት ብናሁ ለአተመ ከዛን ገሐቴላይ፣ እብ መቅደረት ከርስ ልሸቀ ለሀለ እድንያይ መከሬ ጥያራት ባጼዕ፣ ሸሪከት ፕላስቲክ ወዕለብ እተ ክምሰልሁመ ሚነት ባጼዕ ዲበ በጽሐው ዲቡ፣ እብ መመቅርሐት ሽቅል ወሰብ ምህነት እብ ክሱስለ በርናምጅ ወሀደፉ ወናይ መስተቅበል በራምጃቱ ተውዴሕ ፋይሕ ተህየበዮም። ለዝያረት ለወደው እብ ተውሳክ እብ ባክረት እስክ ጀዚረት ደሴ ወዲብ ገደም ለሀላ መዓስከር ቅዋት በሐር ኤረትርያ እንዴ ጌሰው፣ ጀላል ጠቢዐት ለአዳውሮ ዲብ ህለው መትሐፍ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ወተምሳል ጥዋለት ረአው። መቃብር ሹሀዳ ገንዳዕ ዲብ በጽሐው ዲብ ወክድ፣ ሙዲር ምዴርየት ገንዳዕ ሰይድ ዑመር የሕያ እብ ክሱስ ድዋር ወዲብለ ጀራ መስተንክር ለሸርሐ ሐቆለ አትመማ፣ በርናምጅ ዝክረ ሹሀዳ ገብአ። መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲበ አቅሊም መስኡለት አሰይደ አመተ ንጉሰ ዲበ ለአስመዐተ ከሊመት፣ ለበርናምጅ እብ ፍንቱይ ዲብ ሸባብ ለረከዘ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐት፣ ለዝያረት እግል ትትመም ዶር ለአግደው እብ ዓመት እግል ቅዋት በሐር ወጀው ኤረትርየ ህዬ ፍንቱይ ሐመደት። እብ መቅደረት ከርስ ለልሰርገል ሀለ በርናምጅ ምና ሰእየቶም ዝያድ ዲብ እንቱ ክምሰል ረክበው ዲብ ሸርሖ፣ እት ወጠንያይ በርናምጅ ዶሮም እግል ለአግዱ ቅዋት ክምሰል ቦም ወቅወት ክምሰል ካልቀቶም ሐበረው። እት ምዴርየት እምኒ ሐይሊ፣ ምጅተማዕ ዲብ መርኤት ምስኩናም ወደገልል እግል ልተለዩ ለወጅብ ብስር ዲብለ ሰደ ተእሂል እግል እዳርዪን ወልጃን ደገጊት ተሀየባ። እብ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ግብለት ለተሀየባ ተእሂል፣ ምስክና ገሮብ ወፍክር ለቦም መዋጥኒን ወደገልል ምን ዓይላቶም ወመዓያ እንዴ ኢረይሞ ናይ አትሐደሮት ከደማት ለረክቦ እበ አርድየት እግል ትጥፋሕ ለአመመ ክምሰልቱ፣ መስኡል ለውዛረት ዲበ ምዴርየት አሰይድ ሀብተማርያም አብርሃ ሐበራ። ዲብ አቅሊም ግብለት መኤምራይ ምጅተማዕ አሰይድ ክብሮም ኢሳቅ እብ ተረቱ፣ መዓያ ለአሳስ አትሐደሮት ምስኩናም ወደገልል ምስል ምጅተምዖም ለነብሮ ዲበ አርደት ለለአጠፌሕ ወእስትራተጅያይ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ ፈሀም ካጢ እግል ልርታዕ፣ መጅተማዕ ለአግደ መሻርካይ እግል ልግባእ ክምሰል ወጅብ አፍሀማ። ናይ ዶሉ ምዲረት ምዴርየት እምኒ ሐይሊ አሰይደ ትርሓስ ፍቃዱ እብ ተረታ፣ ለተእሂል ምስኩናም ምን ጥራቂት ወመታካይ እዴ ብዕዳም እንዴ ትባልሐው፣ ዲብ ቀበት ምጅተምዖም ዶር እግል ለሀሌ እግሎም ለአሰደ ክምሰልቱ እት ትሸሬሕ፣ መዓያ ለአሳሱ በርናምጆት አትሐደሮት እግል ክል እዳረት ደዋይሕ ፈዓሊ እግል ልግባእ እዳረት ምዴርየት እብ መትሐሳር ከድም ክምሰል ህሌትመ አከደት። እት ምዴርየት ሐጋዝ፣ ዓፍየት ስካን ደማን እግል ትርከብ ወእብ ነቃስ ነዳፈት ለልትርኤ ሕማማት እግል ልትራቀብ፣ ነዳፈት ድዋር እብ ፋይሕ እግል ትሰርገል ክምሰል ወጅባ ዲብ ዮም 29 ማዮ ዲበ ገብአ ሰሚናር መትፋቀዲ ትቀደማ። ሙዲር ለመዲነት አሰይድ ነጸረአብ በረኸትአብ፣ ለአግደ ሀደፍ እብ ነቃስ ነዳፈት ወደማን ድዋር ለረከዘ ዲብ አትፋዝዖት መሓደራት እንዴ ገብአ፣ ፈሀም መጅተማዕ እግል ልትወቀል ክምሰልቱ ሸርሐ። ስካን እብ ተረቶም ለመሓደረት ዓፍየቶም እግል ልታብዖ ወእግል ለአድምኖ ለሰዴ ክምሰልተ እንዴ ሐበረው፣ ኬወ ነዳፈት ህዬ እብ ገበይ ንዝምት እግል ትተላሌ ወትሰርገል ክምሰል ወጅባ ለልብል ረአይ ቀደመው። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ ምዴርየት መንደፈራ መዓያ ለአሳሱ ናይ ሕበር ነዳፈት እግል ትሸቄ፣ እብ ስካን ሐምስ ደገጊት ለአትነስአት መባደረት ሐምደ ረክበት። እበ ዲበ ደገጊት አረጊት መክረም፣ ሸሓ፣ ዐዲ ፍኘዕ፣ ባንዴረ ገነት ወበራክ ለገብአ ጅህድ ክል ዓይለት ከዲብ ሐረታ ምስትራሕ እንደ ሸቄት ነዳፈት ድዋር ዲቡ ክምሰል ሓፈዘት ረስሚ ሸርሐ። መስኡል እዳረት ወማልየት ከደማት ዓፍየት ዲበ ምዴርየት አሰይድ በርሀ ክዳኔ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ እት 15 እዳረት ደዋይሕ ምነ ለትከምከመ 63 ደገጊት ለ58 ምስትርሓት እንደ ሸቀየ ድዋራተን ክምሰል አንገየ ወአንደፈየ ሐበረ። ዮም ዓመት ሳዋ ለልትከረው ደረሰ 11 ፈስል መድረሰት ሹሃዳ እግል ሸቃላ ውሕደት ነዳፈት አቅሊም ምግብ ናይ ምዴርየት ገጀረት እብ ነሐሮም ሰዳይት ወደው። ዲብ ዮም 1 ጁን ዲበ ገብአት ኬዋ ዝያድ 2000 ደረሳይ ምን አስበሕ ሳዐት 5 እንደ አንበተው ዲብ መክተብ መርከዚ ውዛረት ሐርስ፣ ሰታንተ አቶ፣ ከጥ ገጀረት፣ ጎዳይፍ፣ ኤክስፖ ለልትሐመድ ወራታት ክምሰል ሰርገለው ርኢስ ልጅነት መድረሰት አሰይድ ዮናስ ገብረማርያም ሐበረ። ደረሳ እብ ተረቶም ክል አምዕል እበ ለልትፈረራ ሸቃለ እማት ለልሰርገል ከደማት ድቁብ ክምሰልቱ ሸርሖ፣ ክል ዕድ ምጅተማዕ ግማመት እብ ዋጅብ ክምሰል ትሸነክ እግል ሊዴ ትፋነው። መስኡለት መርከዝ ነዳፈት ምዴርየት ገጀረት አሰይደ አመተ ካሕሳይ ህዬ፣ እብ ደረሳ ለገብአት እግለን ሰዳይት ዲብ ተሐምድ፣ መዳርስ ብዕድመ ወመአሰሳት ሕኩመት እለ ለትመስል ምስዳር እግል ልንስአ ትፋኔት። እተ መናሰበት እግል 115 ሸቃላ ወሕደት ነዳፈት ደረሳ ለዛበው እግለን ሻል ከበተያ። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና እስክ እለ ለታብዐኩሙ አክባር ቀበት ዐድ ለዐለ፣ ሐቆ እለ መትዐደይት ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ሩስያ ወዩክሬን ዮም 2 ጁን ዲብ መዲነት እስታንቡል ትርክ ናይ ካልኣይት ደውረት ህድግ ሰርገለያ። ዲበ ህድግ ለአትባጽሐት መፋሀመት ለአሸርሕ ሐብረ እስክ እላ ምንመ ኢተሀየበት፣ ምነ አወላይት ደውረት ለሔሰት ፍገሪት እግል ተሀሌ እለ ክምሰል ቀድር ላኪን አሜሪካ ወግም ሃይበት ህሌት። ክልኤ ለደውለት ዲብ ዮም 16 ማዩ ዲብ መዲነት እስታንቡል ህድግ አወላይት ደውረት ውቁላም ሰብ መዝ ክምሰል ሰርገለያ ለልዘከር ቱ። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ ውዘራእ ካርጅየት አሜሪካ ወሩስያ ዲብ ተጠወራት ሐርብ ዩክሬን ክምሰልሁመ አትሓያስ ወዕላቀት ዲብለ ረከዘ ህድግ እብ ተለፎን ወደው። ውዘራእ ካርጅየት ሰርጌ ላቭሮቭ ወማርኮ ሩብዮ ዲበ እግሉ ወደው ህድግ፣ አተላላይ ናይለ አሜሪካ ወሩስያ መሻክለን እግል ልባልሐ ወፈርገን እግል ለአጭብባ ለአንበተያሁ ህድግ ለልአክድ ክምሰል ቱ ልትሐበር። ክልኤ ለደውለት ምነ ሐልፋ ወሬሕ ፌብርዋሪ ናይ ውቁላም ሰብ መዝ ህድግ ሙባሽር ወናይ ሜርሐት እብ ተለፎን ክምሰል ወደያ ልትአመር። እሊ ህድግ ዲፕሎማሲ ዲብ አስነዮት ዕላቃት ክምሰልሁመ ሸፍ ዩክሬን እብ ህድግ እግል ለአክትም ተእሲር ሰኒ እግል ለሀሌ እግሉ ክምሰል ቀድር ቱ ለልሸራሕ። ሕኩመት ብሪጣንያ አደቀቦት ስናዐት ዐስከርየት ዐዳ እግል ተአተርድ 2 ቢልዮን ዶላር ሜዛንየት ክምሰል ተአፈግር አትአመረት። ወዚር ድፋዕ ናይለ ዐድ ጆኒ ሄሊ ዲበ ለሀበዩ ሸሬሕ፣ እበ በርናምጅ ምን ልውሕድ ስስ ሐዳይስ መሳንዕ እግል ልትበነ፣ ክምሰልሁመ ጣይራት፣ ሰዋጌን ለአለበን ጣይራት ወሰዋሪክ እንዴ ዳለያ ዝያድ 7000 ዲብ ከርስ ዐድ ለፈሬ ናይ መሳፈት ረያም ለልትፌተት አስላሕ እግል ትዛቤ ለአሸምል ክምሰል ቱ አትአመረ። ብሪጣንያ ሰላም እግል ትትአከድ እግል ሸፍ እግል ትዳሌ በዲባ ለልብል ወዚር ጆኒ እብ ተውሳክ ሸርሐ። እምበል እሊ፣ ዲብ ሰነት 2034 ተካሊፍ ዐስከርየት ዐዱ ዲብ 3% ምን ዓም ወጠንያይ እተይ እግል ሊዚድ ክምሰል ቱመ ገለድ ባይአ። ብሪጣንያ ቀደም እላመ መቅደረተ ዐስከርየት እግል ተአደቅብ፣ ዲብ ባታልያ ክል ሰነት ቅያስ ፈርያት ሙፈጀራት እግል ትወስክ ስታት ክምሰል በ ሕብርት ክም ዐለት ለልትአመር ቱ። እትሓድ አውሮፓ ዲብ ሩስያ ወድዩ ለጸንሐ እተይ ጣቀት እግል ልብጠር ለአፍገረዩ በርናምጅ ዐዱ ክምሰል ኢትትከበቱ ርኢስ ውዘራእ ስሎቫክያ ሮበርት ፊኮ ሸርሐ። ርኢስ ውዘራእ ፊኮ ዲብ ለሀበዩ ሸርሕ ሱሕፊ፣ ለበርናምጅ ዲብ ጣቀት ነወውየት ዐዱ ደረር ለሰብብ ክምሰል ቱ ሐበረ። መፈወድየት እትሓድ አውሮፓ ዲበ ሐልፈ ወሬሕ ዲብ እትሓድ አውሮፓ ጣቀት ሩስያ ትወድዩ ለዐለት መተንካብ እግል ተአክትም ለፈግረ በርናምጅ ለሸሬሕ ስታት መርበይ ክምሰል አዳላ ለልትአመር ቱ። ለበርናምጅ ዲብ አንፋር ድወል እትሓድ አውሮፓ ለልትነደእ ጋዝ ጠቢዐት ሩስያ አስክ ደንጎበ ሰነት 2027 እግል ልብጠር ለልብል ቱ። ምናተ ለእትሓድ አውሮፓ ናስአ ለሀላ ምስዳር፣ ዲብ አንፋር ድወል ዝያድ ከሳር እግል ተአጅሬ ክምሰል ቀድር ምኤምረት ሸርሖ። ደዓም ሩስያ ሐድ 19% ምን ጋዝ ጠቢዐት እትሓድ አውሮፓ ክምሰል ገልበበት ተቃሪር ለአፍህም። ድወል እትሓድ አውሮፓ ምስል መትአንባት ሸፍ ዩክሬን ምን ሩስያ ልትዛበያሁ ለዐለያ ጋዝ ጠቢዐት ወብትሮል ሐቆ ናቅሳ ለድወል መሻክል ክምሰል ሳደፈየን ለልትአመር ቱ። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ናይ ለሰዓት አክባር እንዴ ነአተምም፣ አርእስ አክባር እንዴ ደገምና ንሳርሕ ምንኩም። ዲብ አቅርደት እግል ሸቃለ ሕኩመት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ሰሚናር ገብአ። ዲብ ፈሮ ከደማት ተዕሊም ዐቦት ሰኔት ክምሰል ሰጀለ ሸርሐ። ዝያረት አንፋር ጀብሀት ሸዕብየት ዲብ አካናት ተእሪክ ወዐማር ናይ አቅሊም ግብለት ሰርገለት። ዲብ መዲነት እስታንቡል ካልኣይት ደውረት ህድግ ሩስያ ወዩክሬን ገብአ ሀላ። ብሪጣንያ ዲብ አደቀቦት ስናዐት ዐስከርየት ክምሰል ከድም ሸርሐት። ወስሎቫክያ ሲያሰት እትሓድ አውሮፓ ዲብ ጣቀት ሩስያ አትዐገበት። ካገድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር እትላ ታምም ሀላ፣ ምስል ለተሌ በራምጅና ወቅት በኪት ንተምኔ።